Ta nây, jêh ri tâm trong tơm ta lĕ, Sakari kô̆ 4 trong 1. Pôri tông păr ngoai ma gâp tay. Rgul rlai gâp nâm bu du huê bunuyh dôl hăk bĭch ăn rgul rlai. Mâm he rvăng tâm nau a. Mâm he oh nô oh nô rvăng tâm nau Brah Ndu ma a tĭng ma he mĭn. Jêng tĭng ma he saơ. Mông a nơh gâp ŭch ăn ma he saơ ndrel i bôk nau he nti. I nau he mra saơ. I bôk nau he nti đah trong tơm. He ăn ta rgul rlai gâp dăn Kôranh Brah, rgul rlai ngih Brah he. Yơk mbah ma Kôranh Brah, ăn nti ƀơi nau Kôranh Brah ŭch. Ri yơh jêng he saơ nau Kôranh Brah nói, tông păr tât ma Sakari. Rngeh rlai Sakari. Gay ma Sakari lŏ nkah phung ƀon lan Israel dôl khân păng gŭ tâm nau lah păng ria. Dôl ƀon lan Israel khân păng gŭ bĭch, tơlah khân păng luh jêh bơ̆ n'gor Ƀaƀilôn tâm 70 năm. I nau khân păng gŭ ta nây. Ri khân păng sĭt tâm bri Yêrusalem, ƀaƀă khân păng mâu hôm kah gĭt ôh, gay ma yơk mbah ma Kôranh Brah. Ƀaƀă khân păng lĕ 70 năm nây. Khân păng tĭng jêh nâm bu nau rêh jêng ta ƀon Ƀaƀilôn. Khân păng mâu hôm kah gĭt ôh yơk mbah ma Kôranh Brah. Lah ueh ma Kôranh Brah đŏng. Njuăl tông păr Brah Ndu. Tât ma Sakari, gay ma rgul rlai Sakari du huê. Jêh ri lĕ du huê Sakari, lŏ kuăl rngeh đŏng phung ƀon lan Israel. Ta nây yơh jêng he saơ. Tơlah mâu geh tông păr Kôranh Brah rgul rlai Sakari, mâm ƀư ƀon lan Israel khân păng lăp yơk mbah ma Kôranh Brah đŏng lŏng. Tĭng ma mĭn. Mâu hôm ôh, khân păng mâu hôm gĭt. Nar aơ tâm ban đŏng. Nau Brah Ndu ngơi lĕ, tâm tât nar aơ oh nô oh nô. Kôranh Brah ŭch rgul rlai ngih Brah Ndu he, jêh ri yơk mbah ma Kôranh Brah, ma nau nanê̆. I bôk nau kô̆ he tâm pă ơ a. Bôk nau nti. Phung chroh yơk mbah ngăn. Tâm nau Yuăn lah tín đồ thờ phượng thật. He saơ tâm bu tâm ăp ngih Brah. Tâm ăp nar pơh. He vay saơ ma gŭ ma ndra yu. Mâu lah nô, gâp ndra rmŭn. Mâu lah gâp ôi nơh hăn rmŭn. Jêh ri ăp nar pơh he mâu vay mâu hăn rmŭn. I khlay ngăn nau ta rmŭn nau. I nau Kôranh Brah ŭch nau he mra saơ. Phung chroh yơk mbah ngăn đah Kôranh Brah. Jêh đah phung chroh mâu yơk mbah ngăn. Mâm i mbah păng. Ri yơh Kôranh Brah he saơ, Kôranh Brah hăn tât ma Sakari gay ma rgul rlai Sakari, jêh ri gay ma Sakari lŏ nkah ntrôl phung ƀon lan Israel, ăn khân păng kah rngal hŏm, jêh ri plơ̆ yơk mbah ma Brah Ndu. Nar aơ tâm ban đŏng Kôranh Brah ŭch rngeh rlai ngih Brah Ndu he, gay ma he jêng du mpôl phung chroh yơk mbah ngăn ma Kôranh Brah. He chuat gâl ngoai. Ta aơ he saơ gâl ngoai, gâl a, mơ mâr nha lah yơk mbah ngăn. He saơ mơ mâr nha lah yơk mbah ngăn phung ta nôk nây tâm ndô sŭt Yôhan, kô̆ 4 trong 20. Dôl nây Kôranh Yêsu Krist hăn kiăng tât ma ƀon Samari, ta nây phung ƀon Samari đah phung Yuđa khân păng i nau rƀŭn khân păng, i yơk mbah khân păng, khân păng lah ntŭk aơ ti, jêh ri ntŭk ri ti. Bi nau Kôranh Brah ŭch nti koh rvah ma du huê bu ur dôl hăn bâk dak tâm trơm dak. Ŭch nti nau păng gĭt nau yơk mbah nây lah nê. Geh ŭch nti nau he saơ nau yơk mbah, yao Yuăn lah có nhiều hình thức cái sự thờ phượng, nhưng thế nào là sự thờ phượng thật? Mâu rnha lah nau yơk mbah ngăn, geh ŭch ăp nơm he, jêh ri nar aơ dŭm nơm ngăn nơm he lah nê. Jêh ri mâu geh đŏng he lah păng bu jap bu kuăl. Geh đŏng nơh i ueh bâr ueh bu, jêh ri phung i geh nau Nê tiêm đơ rƀŭn ba yu he, mâu lah nâu he. Geh ma tâm gah drăng he. Geh ni blau lah. Rƀŭn ba mê na he. Mâu rƀŭn rgum he. Geh ni i mâu blau ngai. Geh ni blau ngai rƀŭn ba yu he. Jŏ ai mâu ma rƀŭn nê blau mâu saơ. Ai mâu saơ. Mâu lah nâu. Geh ni nê jêng bu he vay lah oh kon he tơ̆. Đah oh kon he rƀŭn. Chu tât hŏ ueh. He rƀŭn nâu a, yu hŏ. Ma bơ ba tât mâu saơ, pe tât mâu saơ, ma bơ mi bơ. Mâu blau ôh đah ông i oh he nâu. Ndoch mpông. Rôn rƀŭn ma, pă mpông. Bri aơ mâu hôm lah mâu măt lơ. Lah păng mbrik mbrak ro ri a, năp a đah a toi ro, ro ăt he lah. Hên mâu gĭt rƀŭn jêh lah. Nau mâm ƀư khân păng lah he geh nau tih. Tâm du sŭt nau Brah Ndu ta Yôhan kô 4 trong 20. He saơ ta du huê bu ur sĭt lah ma Kôranh Brah. Nau păng sĭt lah ra. U che hên kăl e yơk mbah ta ntŭk păng. Ta kăl e yôk aơ. Bi ma phung Yuđa lah, ta ƀon Yêrusalem ri ma di ntŭk yơk mbah. Nar aơ oh nur oh nô he vay, bu chroh he vay tâm lah, mâu lah tâm kah, mâu lah tâm, he lah păng Yuan lah, tâm bình luận, nau i ngơi kơt kri. Rƀŭn phung ana mâu i ti, phung mpeh ma Ba-tít lah he, mpeh ma Ngũ Tuần lah he, chroh rƀŭn Yuan he lah mprơ ma chung ro gô, mâu băt mâu gơ, mâu geh brah vah ta nê. Mpeh ma khân păng i lah đŏng kăp hên đê a mơ. Năp ma nhŭm, năp ma nhhăng, năp ma tap chŭk, năp ma tap ti, năp ma kdŏ kơ munh. Mơ geh Brah ueh. Lah hŏ nhŭm nê hŏ geh Brah ueh, mprơ ngăn bât. Lôh rê lôh rhal. Nê mơ geh Brah ueh. Tơdah đŏng. Gâp hên oh nô hăn sinh nhật. Oh nô hăn năm, hăn sinh nhật gâp di lah răm prao ngơi, ma rnăk sa, ngơi bri, rơbŭ sa, mâu lah rai. Bri khân păng mâu. Tơ mĭn ma ƀon di truyền giáo. Prao, tŭk tŭk prao. Hên ndrăng hên tâm gĭl măt mâu. Hay, mâm ay nê ha, ngơi êng dâng hên nau tâm gĭl măt ri. Mâm ay nê ha, kêng gŭt ri mâm ƀư. Tơ mĭn ma ƀon nar pơh, rlau đŏng. Rlau ma ƀon mâu ôh he lah ri geh nau he kek he lah mâu kri mâu pơ mâu ôh kri. Ưt ma ƀon geh mâu. Kơt ƀon Bur, ma ƀon Bu Klô, ƀon Jun Dam, ma nông. He unh nuyh. Lah nuyh biar he, pa nuyh yơh. He ai ƀon dâk dâk ngui ngui kri mâu ƀư. Mâu tâm ti. Lah nuyh ăp. He program chuông a đê, he nuyh pleh. He ai program pleh nông. Jêh ri jêng i nau he rƀŭn mâu ôh he rƀŭn tơbu he ƀư tâm ban i nau rƀŭn jong i dê, mprao i dê, ăp nau mprao ueh đŏng, yơh ta ri oh nô păng nau sinh nhật jêng êng, nau rƀŭn nar pơh jêng êng, nau rƀŭn nau Sunday school jêng êng, nau rƀŭn tâm mbŭch i he bu ur, mbŭch bu klâu jêng êng êng, ăn he mĭn kơt. Nar aơ he saơ bu ur sĭt lah ma du huê Kôranh Brah sĭt lah. Ơ Kôranh Brah. Mâu i kơt di, kơt di. Hên lĕ rƀŭn rgum ăm jŏ năm jêh. Tĭng ma u che hên yơk mbah ma Kôranh Brah ta yôk aơ. Phung Yuđa khân păng vay yơk mbah ta Yêrusalem ri. Nta nây mơ geh Kôranh Brah. Ti đŏng kơt nê mlâm. Mâm ƀon nha lah yơk mbah. Jêh ri hăn nau vĭ vă, mâm ƀon nha lah yơk mbah. Iăt ma hăn ma ngih Brah kơt ơi. Yơh ma mâu geh măt. Jêh ri yơh ma bu lah, bu kơp i du năm nau ta phung chroh rdja. Yơh ma bu kơp kơ ri, giống như là tiếng Việt gọi là, để sợ người ta gọi là tín đồ yếu đuối, miễn sao đi nhà thờ, sợ vắng mặt. Nhưng mà Kinh Thánh lại hỏi chúng ta thế nào là thờ phượng thật. Mông ăn ra he saơ, mâm bu nha lah yơk mbah ngăn, ta aơ mâu lah ta ri. He saơ tâm trong 21. Trong 21 Kôranh Brah sĭt lah. Ndơ đŏng bu, nơm bu Kôranh, du huê bu ur sĭt lah ma Kôranh, ơ Kôranh lah, hên yơk mbah ta aơ, may phung Yuđa yơk mbah ta ri mê. Kơt nĕ dơm nau vay yơk mbah hên. Nau sĭt lah kơt nĕ lah Kôranh lah, di jêh ma lĕ hŏ. Tĭng ma he saơ lĕ găl jêh ma lĕ hŏ. Mâu hŏ găl ôh. He saơ tâm trao 21, he răk ndrel, nguay bar. Yôhan kô̆ 4 trao 21. Brah Yêsu lah ma păng: Hơi yuh, chroh hom ma Gâp, mông tât jêh, lah khân ay yơk mbah ma Mbơ̆, mâu di lah ta kalơ yôk aơ, mâu lah ta ƀon Yêrusalem ri. Nây yơh jêng nau Kôranh Yêsu lah. He saơ ta ntŭk he gŭ, gĭt ma he lah ta. Kôranh Yêsu lah ma păng: Hơi yuh, chroh hom ma Gâp. Nây jêng nau he yơk mbah ngăn. Chroh hom ma Gâp, mông tât jêh, lah khân ay yơk mbah ma Mbơ̆, mâu di ta yôk aơ, mâu lah ta ƀon Yêrusalem ri. Kôranh Brah knŏng Păng đă yơk mbah ma Brah Ndu. Nây yơh jêng nơm bu i tâm Păng. Yơn lah trọng tâm cái sự thờ phượng là thờ phượng Đức Chúa Trời ba ngôi. Kôranh Yêsu Krist jêng nơm jŭr ta ntu aơ gay ma mpơl tâm tan ăn ma kon rêh Brah Ndu. Yor ri Kôranh Yêsu Krist Păng sĭt lah ma yuh aơ: Ơ yuh, chroh hom ma Gâp. Nây yơh jêng nau he saơ, i nau khlay geh âk nar aơ, oh nô, oh nô, he yơk mbah ma Kôranh Brah. Bu vay saơ yơk mbah ma Kôranh Brah. Ƀiălah tâm trôm he mâu geh nau yơk mbah. Yor ri Kôranh Brah rngot. Kôranh Brah lah ma du huê bu ur aơ, yor ri tâm nau ri jêng du huê bu ur aơ, Kôranh Brah saơ jêh tâm nuih n'hâm păng, khân ay Gâp gĭt jêh, khân ay yơk mbah ta yôk aơ. Nau yơk mbah nây di lĕ, ƀiălah mâu găl ôh. I găl lơn nau tâm nuih n'hâm ay ăn chroh hom ma Gâp. Hãy tin ta. Đó là điều trọng tâm của sự thờ phượng. Hãy tin ta. Ri he tât ma ngih Brah aơ, oh nô, oh nô, mâu knŏng he vay hăn tât ma ngih Brah, vay hăn, ƀiălah i nau, i trọng tâm ăn ma he nar aơ yơk mbah ma Kôranh Brah. Cái trọng tâm chúng ta đến nhà thờ sáng hôm nay là để thờ phượng Chúa, tức là Chúa Giêsu trả lời: Hãy tin ta. Bởi tin Chúa chúng ta mới đến nhà thờ để thờ phượng Chúa, không phải chúng ta để gặp mặt. Chúng ta không phải thường làm mỗi ngày Chúa nhật, mà chúng ta đến đây chúng ta thờ phượng Chúa. Ri he tât ta aơ gay ma yơk mbah ma Kôranh Brah. Jêh ri trong Mathiơ đŏng, kô̆ 18, trong 19, 20. Geh âk phung chroh he vĭt ta. Geh âk phung chroh he vĭt, tâm ndrôm sŭt Nau Brah Ngơi tâm bri Mi hăn. Mâu tâm bri Drôn, bri Việt Nam, mâu lah ta ri he tâm bri Mi hăn. Bu sŏk ntŭk aơ. Jêh ri bu mơ âk ntil nau tât phung chroh he vĭt. Trong 19, dăn he răk ndrel, gay ma saơ, jêh ri tơlah geh Nau Brah Ngơi